สวัสดีค่ะ Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc. Yie mbuox heuc Mueiz Hinc Zaeqv Benx. Yie janx mbuox heuc อภัสนันท์ เติมผาสุขเจริญ. Ih zanc yie 29 hnyangx. Yie hlang 163. Yie hniev 55 oc. Ih zanc yie yiem คลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร. Yie mangc ga'naaiv yiem wuov ndiepv mungv. Ih hnoi yie oix เชิญชวน mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih daaih njaaux. Tengx tov lomh nzoih mienh muoz-doic ส่งแรงเชียร์ yie, bun กำลังใจ yie. เบอร์ 1 oc. Laengz zingh camv oc. สวัสดีค่ะ Zorqv yie oc. Yie nyei mbuox heuc Faam Fuqv Saeqv Zaaux, heuc yie Faam duqv oc. Yie duqv 25 hnyangx, น้ำหนัก 44, ส่วนสูง 156. Ih zanc yie benx ผู้ฝึกงานทนายความ รุ่นที่ 57. Yie nyei mienh laangz yiem มุ้งนาน heuc บ้านสันติภาพ ndamv luv laangz oc. Tov mienh muoz-doic dauh dauh daaih เชียร์ benx กำลังใจ bun yie. ที่ข่วงเมืองน่าน จังหวัดน่าน วันที่ 4 ถึง 6 มีนาคม naaiv oc. Buangh jaax oc. Piqv buoz mienh muoz-doic, yie nyei mbuox heuc บุญญพร แซ่จาว, yie nyei mienh mbuox heuc Meih Goiv, yie nyei janx mbuox heuc เจน, อายุ 26 ปี, ส่วนสูง 160, น้ำหนัก 58. Yie nyei ที่อยู่เดิม daaih จาก บ้านเลขที่ 157 หมู่ 16 บ้านสมุนใหม่ ตำบลสะเนียน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน. Yie zoux gong yiem อุทยานเขลางค์บรรพต จังหวัดลำปาง. Liuz yie ลงสมัครประกวด oc. Tov bun mienh muoz-doic เชียร์ yie เบอร์ 3 oc. Aengx tov bun mienh muoz-doic daaih njaaux งานมหกรรมอิ่วเมี่ยน ที่ข่วงเมืองน่าน ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 มีนาคม naaiv oc. Laengz zingh camv oc. สวัสดีค่ะ Yie mienh mbuox heuc Bungx Muangx Saengx, yie janx mbuox heuc Mei. Ih zanc yie duqv 31 hnyangx, yie ส่วนสูง 155 เซนติเมตร. Yie yiem jiex Huaiv Bongc Laangz, ตำบลบ้านแหง อำเภองาว จังหวัดลำปาง. Ih zanc yie zoux gong njaaux sou yiem naaiv Jingh Haiz, Chiang Rai Christian Academy School. Yie tov mienh muoz-doic dauh dauh tengx เชียร์ deix yie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh jaax yiem งานมหกรรมอิ่วเมี่ยนนานาชาติ huaav มุ้งนาน oc. Laengz zingh camv. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Yie mbuox heuc กาญจนา เต็มธนโชติ, mienh mbuox heuc Faam Waac. Yie duqv 23 hnyangx, yie น้ำหนัก 58 กิโลกรัม, ส่วนสูง 166 เซนติเมตร. Yie yiem บ่อสี่เหลี่ยม Laangz, อำเภองาว จังหวัดลำปาง. Tov mienh muoz-doic tengx เชียร์ deix yie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh doic ndiev งานมหกรรมอิ่วเมี่ยนนานาชาติ ndiev มุ้งนาน จังหวัดน่าน wuov oc. Laengz zingh camv. Baengh orn mienh muoz-doic dauh dauh. Yie nyei mbuox heuc Leiz Mei Fou. Yie duqv 17 hnyangx, ส่วนสูง 162 น้ำหนัก 48. Yie nyei biauv yiem หมู่บ้านบ่อต้นสัก อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา. Yie doqc sou yiem naaiv Jingh Haiz. Ih hnoi yie oix เชิญชวน mienh muoz-doic mingh njaaux งานมหกรรมวัฒนธรรมอิ่วเมี่ยนนานาชาติ วันที่ 4 ถึง 5 มีนาคม จังหวัดน่าน. Yie tov deix กำลังใจ bun yie oc. Laengz zingh camv. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพร แซ่เต็ม ชื่อเล่นชื่อไนท์. Yie nyei mbuox Iu Mienh heuc เต็งหมี. Ih zanc yie 18 hnyangx. Yie nyei ส่วนสูง สูง 155 เซนติเมตร. Yie benx นักเรียนนักศึกษา. Ih zanc yie ศึกษา yiem ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6. Yie benx ตัวแทน daaih จากหมู่บ้านห้วยสะนาว หมู่ 2 ตำบลป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน. Yie oix bun mbuo mienh muoz-doic naaiv daaih เชียร์ yie mbuo ที่ร่วมประกวด naaiv. Daaih buangh jaax oc, yiem งานมหกรรมอิ่วเมี่ยน. Daaih buangh jaax oc. Laengz zingh camv. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Yie heuc ชลัดกัลยา ตรงพงษ์นวมน. Yie janx mbuox heuc เหมย. Yie 25 hnyangx, ส่วนสูง 155 เซนติเมตร. Yie hniev 57 กิโล. Yie zanc naaiv yie หมายย่าน yiem มุ้งนาน. Yie yiem jiex การพัฒนา Laangz, ตำบลสะเนียน อำเภอเมือง จังหวัดมุ้งนาน daaih oc. Yie haih oix tov tengx เชียร์ benx กำลังใจ bun deix yie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh jaax huaav งานมหกรรมอิ่วเมี่ยนนานาชาติ yiem มุ้งนาน oc. Laengz zingh camv. สวัสดีค่ะ Yie mbuox heuc Naic Meix Saeqv Dien, ชื่อเล่น Meix. Yie 21 hnyangx, ih zanc doqc sou yiem ชั้นปีที่ 3 คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาจีนธุรกิจ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ นนทบุรี. Yie ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 57 กิโลกรัม. Yie benx ตัวแทน daaih จากห้วยสะนาว ตำบลป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน. Yie oix tov bun mienh muoz-doic daaih buangh yie mbuo, daaih cie yie mbuo ในงานมหกรรม Iu-Mienh นานาชาติ จังหวัดน่าน ในวันที่ 4 ถึง 6 มีนาคม พ.ศ. 2565. Oix mbuo daaih buangh jaax oc. Laengz zingh camv. สวัสดีค่ะ Yie mbuox heuc ชลินยา ตั้งเจียมศรี, yie janx mbuox heuc Mbeu. Yie 17 hnyangx, yie hlang 162, yie hniev 45. Ih zanc naaiv yie doqc sou yiem โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม oc. Yie yiem ท่าวังผา ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน. Yie oix tov mbuo mienh muoz-doic tengx cie deix yie oc. Hitv deix mbuo buangh jaax ที่งานมหกรรม Iu-Mienh นานาชาติ oc. Laengz zingh camv. สวัสดีค่ะ Yie heuc Kaeqv Ziou, ชื่อเล่น heuc เนย, hlang 156, hniev 50, yiem หมู่บ้านน้ำกิ ตำบลผาทอง อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน. Tov mienh muoz-doic tengx cie yie oc. Hitv deix mbuo mingh ที่งานมหกรรม Iu-Mienh นานาชาติ จังหวัดน่าน เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Yie mbuox heuc ปิยดา แซ่โฟง, mienh mbuox heuc Meix Cing, janx mbuox heuc Minc. Yie 18 hnyangx, ส่วนสูง 163 เซนติเมตร. Ih zanc naaiv yie doqc sou yiem วิทยาลัยเทคนิคน่าน. Yie yiem บ้านห้วยเฮือ ตำบลสะเนียน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน. Yie haiz oix tov mbuo mienh muoz-doic tengx cie deix yie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh jaax huaav งานมหกรรม Iu-Mienh นานาชาติ oc. Laengz zingh camv oc. สวัสดีค่ะ Yie mbuox heuc นางสาวกัญญารัตน์ เชี่ยวชาญ, janx mbuox heuc Meix, อายุ 18 hnyangx, yie hlang 161 เซนติเมตร. Ih zanc naaiv yie doqc sou jienv nyei. Yie yiem ห้วยน้ำเงี้ยวหลาง ตำบลแม่ขะนิง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน. Tov mienh muoz-doic tengx cie และเป็นกำลังใจ bun yie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh jaax ที่งานมหกรรม Iu-Mienh wuov. Laengz zingh camv oc. Zorqv yie oc mienh muoz-doic, yie mbuox heuc Faam Zinh, นางสาวสุนทรการ เจียมชัง. Yie janx mbuox heuc Faam. Yie duqv 18 hnyangx, ส่วนสูง 160 เซนติเมตร. Yie kuv zangv doqc sou yiem โรงเรียนนันทบุรีวิทยา. Yie yiem ห้วยน้ำเงี้ยวหลาง ตำบลแม่ขะนิง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน. Yie tov mienh muoz-doic tengx deix yie cie oc. Hitv deix mbuo mingh buangh jaax huaav งานมหกรรม Iu-Mienh นานาชาติ. Laengz zingh camv oc. Duqv buatc liuz meih, nzueic gauh naaiv jangx heh nor. Mienh sieqv la'horv, yangh laangz sieqv yangh ziex dauh. Daaih ga'nguaaic lungh, fungx meih njiec daaih yiem ndau. Daaih koiv naaiv taux, nzueic gauh Iu-Mienh sieqv dorn. Mangc mienh fangx gengh hnangv biangh nqoi, beiv mba'hnoi deix ziux lungh njang, lungh ndau ziangh, siang-haiz kuv yiem. Iu-Mienh sieqv za'gengh ziangh horngh, maiv zuqc zorngx zungv ndongh wuov nzueic, dorh nyungc guangc yaac bingx maiv mbueiz. Mienh sieqv gengh nzueic gauh nzueic ganh fingx, maaih jaax-zinh yaac maaih cong-mengh. Buatc meih paanx jienv nqorngv beuv pingx, zuqc luic guanc sai jienv la'sin, gengh maaih jaax-zinh, nzueic ziex Iu-Mienh sieqv dorn. Duqv buatc liuz meih, nzueic gauh hnangv jangx mbeix buatc, haiz zanc meih jatv, zoux bun yie baac ziux nqoi. Mienh sieqv gengh nzueic, gauh nzueic faam-baeqc aengx doix. Haaix dauh yaac oix duqv buatc liuz Iu-Mienh sieqv.